ወካዕበ ናስተበቍዕ ዘኵሎ ይእኅዝ እግዚአብሔር አብ ለእግዚእ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ንስእል ወነኀሥሥ እምነ ኂሩትከ ኦ መፍቀሬ ሰብእ። ተዘከር እግዚኦ ማኅበረነ ባርኮሙ። ቡራኬ ላዕለ ሕዝብ በትእምርተ መስቀል። ጸልዩ በኀበ ዛቲ ቤተ ክርስቲያን ቅድስት ወማኅበርነ ውስቴታ። ማኅበረነ ባርክ ዕቀብ በሰላም ወረስዮሙ ከመ ኢይኩኑ ለከ ዘእንበለ ክልአት ወኢጽርዓት ይግበሩ ፈቃደከ ቅድስተ ወብፅዕተ። ቤተ ጸሎት ቤተ ንጽሕ ወቤተ በረከት ጸግወነ እግዚኦ ለነ ለአግብርቲከ ወለእለ ይመጽኡ እምድኅሬነ እስከ ለዓለም መዋዕለ ጸጉ። ወይንሣእ ቀሲስ ማዕጠንተ እምንፍቅ ወያዑድ ዲበ ርእሰ ምሥዋዕ ሠለስተ ጊዜ ወዓዲ ይዕጥን በአድንኖ ርእስ በገጸ አርባዕቱ መኣዝን እንዘ ይብል። ተንሥእ እግዚኦ አምላኪየ ወይዘረው ፀርከ ወይጕየዩ። ተንሥእ እግዚኦ አምላኪየ ወይዘረው ፀርከ ወይጕየዩ ኵሎሙ እምቅድመ ገጽከ እለ ይጸልኡ ቅዱሰ ወቡሩከ ስመከ። ወሕዝብከሰ ይኩኑ ቡሩካነ በበረከተ አእላፈ አእላፋት ወትእልፊተ አእላፋት እለ ይገብሩ ፈቃደከ ለዝሉፉ በኵሉ ጊዜ በጸጋ ወሣህል ዘለፍቅረ ሰብእ ዘለወልድከ ዋሕድ እግዚእነ ወአምላክነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ በአሐዱ ወልድከ ዘቦቱ ለከ ምስሌሁ ወምስለ ቅዱስ መንፈስ ስብሐት ወእኂዝ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። ንበል ኵልነ በጥበበ እግዚአብሔር ጸሎተ ሃይማኖት። ነአምን በአሐዱ አምላክ ገባሬ ኵሉ ፍጥረት አብ ለእግዚእነ ወአምላክነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ። እስመ አልቦ ውስተ ህላዌሁ አመክንዮ በከመ አቅደምነ ነጊረ አላ ባሕቱ ህልው በኵሉ መዋዕል አልቦቱ ጥንት ወኢተፍጻሜት ወቦቱ ብርሃን ዘኢይጠፍእ ወአልቦ ዘይክል ቀሪበ ኀቤሁ። ኢኮነ ክልኤተ ወኢሠለስተ ወኢይትዌሰክ አላ አሐዱ ውእቱ ባሕቲቱ ዘይነብር ለዓለም እስመ ኢኮነ ስውረ ዘኢይትአመር ዳእሙ ጥዩቀ አእመርናሁ በኦሪት ወበነቢያት ከመ ውእቱ አኃዜ ኵሉ ወሥሉጥ ላዕለ ኵሉ ፍጥረት። አሐዱ እግዚአብሔር አብ ለእግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘተወልደ እምቅድመ ይትፈጠር ዓለም ወልድ ዋሕድ ዘዕሩይ ምስሌሁ ገባሬ ኵሉ ሰራዊት ወሢመታት ወሥልጣናት ዘሠምረ ይኩን ሰብአ በደኃሪ መዋዕል ወነሥአ ሥጋ እማርያም እምቅድስት ድንግል ዘእንበለ ዘርአ ብእሲ ወተሐፅነ ምስለ ሰብእ ዘእንበለ ኃጢአት ወአበሳ ወአልቦ ጕሕሉት ውስተ አፉሁ። ወእምዝ ሐመ ወሞተ በሥጋ ወተንሥአ እሙታን አመ ሣልስት ዕለት ወዐርገ ሰማያተ ኀበ አብ ዘፈነዎ ወነበረ በየማነ ኃይል ወፈነወ ለነ ጰራቅሊጦስሃ መንፈሰ ጽድቅ ዘወፅአ እምአብ ወአድኀነ ዓለመ ዘህልው ምስለ አብ ወወልድ። ንብል እንከ ከመ ኵሉ ሠናይ ፍጥረተ እግዚአብሔር ወአልቦ ግዱፍ ወመንፈስሰ ሕይወተ ሥጋ ይእቲ ንጽሕት ወቅድስት በኵሉ። ወንሕነሰ ንብል ከመ ሰብሳብ ንጹሕ ወልደት ዘአልቦ ርኩስ እስመ ፈጠሮሙ እግዚአብሔር ለአዳም ወለሔዋን ከመ ይብዝኁ ሕዝብ። ንለቡ እንከ ከመ ቦ ውስተ ሥጋነ ነፍስ እንተ ኢትመውት ወኢትማስን ምስለ ሥጋ። ወንሕነሰ ናስቆርር ኵሎ ግብሮሙ ለዕልዋነ ሃይማኖት ወኵሎ ፍልጠተ ወዐሊወ ሕግ እስመ ርኩሳን እሙንቱ በኀቤነ። ወካዕበ ነአምን ትንሣኤ ሙታን ጻድቃን ወኃጥኣን ወዕለተ ኵነኔ አመ ይትፈደይ ኵሉ በከመ ምግባሩ። ወዓዲ ነአምን ከመ ክርስቶስ ኢኮነ ሕጹጸ እምትስብእቱ ወኢምንትኒ አላ ውእቱ እግዚአብሔር ቃል ዘኮነ ሰብአ በጽድቅ ወዐረቀ ትዝምደ ሰብእ ምስለ እግዚአብሔር ሊቀ ካህናቲሁ ለአብ። ኢትስክር እንከ ከመ አይሁድ ነአምር ከመ መጽአ ዘይፌጽም ኦሪተ ወነቢያተ ዘኪያሁ ይሴፈው ምጽአቶ ኵሎሙ አሕዛብ። ኢየሱስ ክርስቶስ ዘሠረጸ እምይሁዳ እምሥርወ እሴይ ዘሥልጣኑ ዲበ መትከፍቱ ሎቱ ስብሐት ወአኰቴት። ዕበይ ወባርኮት ውዳሴ ወማኅሌት ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። ንፍቅ ካህን ይቅላዕ ክዳነ ወእምዝ ይትሐጸብ እዴሁ ካህን በማይ እንዘ ይብል ዘኮነ ንጹሐ ይንሣእ እምቁርባን ወዘኢኮነ ንጹሐ ኢይንሣእ ከመ ኢየዐይ በእሳተ መለኮት ዘተደለወ ለሰይጣን ወለመላእክቲሁ። ዘቦ ቂም ውስተ ልቡ ወዘቦ ውስቴቱ ሕሊና ነኪር ወዝሙት ኢይቅረብ። ወእምድኅረ ተሐጽበ እዴሁ ይበል እንዘ ይነዝኅ ማየ በመይጠ ገጹ መንገለ ምዕራብ። በከመ አንጻሕኩ እደውየ እምርስሐት አፍአዊ ከማሁ ንጹሕ አነ እምደመ ኵልክሙ። በድፍረትክሙ ለእመ ቀረብክሙ ኀበ ሥጋሁ ወደሙ ለክርስቶስ አልቦ ላዕሌየ ትኅላፍ ለተመጥዎትክሙ እምኔሁ። ንጹሕ አነ እምጌጋይክሙ ዳእሙ ኃጢአትክሙ ይገብእ ዲበ ርእስክሙ ለእመ በንጹሕ ኢቀረብክሙ። ይበል ዲያቆን። እመቦ ዘአስተሐቀረ ዘንተ ቃለ ቀሲስ አው ዘሰሐቀ ወዘተናገረ አው ዘቆመ በእከይ ውስተ ቤተ ክርስቲያን ለያእምር ወይጠይቅ ከመ አምዕዖ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወአንሰሐስሐ ላዕሌሁ ህየንተ ቡራኬ መርገመ ወህየንተ ስርየተ ኃጢአት እሳተ ገሃነም ይረክብ እምኀበ እግዚአብሔር። ይበል ካህን። እግዚእየ ወአምላኪየ ገባሬ ሥርዓት ወሀቤ ሰላም ወፍቅር አሰስል እምላዕሌየ ኵሎ ሕሊና እኩየ ቂመ ወቅንአተ ወኵሎ ፍትወታተ ሥጋውያተ ወክፍለኒ እደመር ምስለ አግብርቲከ እደመር ቢልም ችግር የለውም። ምስለ አግብርቲከ ቅዱሳን እለ አሥመሩከ በሥነ ሕይወቶሙ በመዋዕለ ፍቅር ወሰላም እስመ አንተ ውእቱ ዘወረድከ እምሰማይ ወገበርከ ሰላመ ምስለ ሰማያውያን ወምድራውያን ወአስተጋባእኮሙ ለኵሎሙ ሕዝብከ ከመ ይሰብሑ ኪያከ እስመ ለከ ስብሐት ለዓለመ ዓለም አሜን። ወተሐጽቦተ እዴሁ ለቀሲስ አምሳለ ሕጽበተ እዴሁ ለጲላጦስ ለነጺሕ እምደም ንጹሕ። ከማሁ ይምዕድ ካህን ሕዝበ በመዝሙረ ዳዊት ወበመልእክተ ጳውሎስ ወበመልእክተ ሐዋርያት ወበመጽሐፈ አብረክሲስ ወበወንጌል። ወምክንያቱሰ ለዝ ለነጺሕ እምኃጢአተ ሕዝብ ውእቱ እስመ ኵሉ ዘይነሥእ እምሥጢር ቅዱስ እንዘ ኢይደልዎ ካህን ንጹሕ እምኃጢአቱ እምድኅረ ነገረ ዘንተ ምዕዳነ። ተንሥኡ ለጸሎት። እግዚኦ ተሣሃለነ። ሰላም ለኵልክሙ። ምስለ መንፈስከ። እግዚአብሔር ዐቢይ ዘለዓለም ዘለሐኮ ለሰብእ እንበለ ሙስና ሞተ ዘቦአ ቀዳሚ ውስተ ዓለም በቅንአተ ሰይጣን አብጠልከ በምጽአቱ ለሕያው ወልድከ እግዚእነ ወአምላክነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ወመላእከ ኵላ ምድረ ሰላመከ እንተ እምሰማያት እንተ ባቲ ሰራዊተ ሰማያት ወይሴብሑከ እንዘ ይብሉ ስብሐት ለእግዚአብሔር በሰማያት ወሰላም በምድር ሥምረቱ ለሰብእ። ኦ እግዚኦ በሥምረትከ ምላእ ውስተ አልባቢነ ለኵልነ ወአንጽሐነ እምኵሉ ደነስ ወእምኵሉ ምርዓት ወእምኵሉ ቂም ወቅንአት ወእምኵሉ ምግባር ሕሡም ወእምተዘክሮ እከይ እንተ ታለብስ ሞተ ወረስየነ ድልዋነ ለኵልነ ከመ ንትአማኅ በበይናቲነ በአምኃ ቅድሳት። ጸልዩ በእንተ ሰላም ፍጽምት ወፍቅር ተአምኁ በበይናቲክሙ በአምኃ ቅድሳት። ክርስቶስ አምላክነ ይረስየነ ድልዋነ ከመ ንትአማኅ በበይናቲነ በአምኃ ቅድሳት። በዝየ ይትአምኁ ቀሳውስት ምስለ ቀሳውስት ወዲያቆናት ምስለ ዲያቆናት ወሕዝብ ምስለ ሕዝብ ወአንስት ምስለ አንስት። ወንትመጦ እንበለ ኵነኔ እምሀብትከ ቅድስት እንተ ይእቲ እንበለ ሞት ሰማያዊት በኢየሱስ ክርስቶስ እግዚእነ ዘቦቱ ለከ ምስሌሁ ወምስለ ቅዱስ መንፈስ ስብሐት ወእኂዝ ይእዜኒ ወዘልፈኒ ወለዓለመ ዓለም አሜን። ወኢይደሉ ለቀሳውስት ወለዲያቆናት እለ ኢበጽሑ ለጸሎት ሌሊተ ከመ ይባኡ ውስተ ምሥዋዕ ወይትለአኩ ወለእመ ተዐደዉ ዘንተ ትእዛዘ ይከውኑ ውፁአነ እምሕግ።